Tsüdoli pütü küve, bavdo küve, hilehi Kümünüpü kümüza poyo mu. Tetsü tero, zapo zale, mütü küsü uko thimur heküsü Kümünüpü Jehova tsü kümüra to thisü ve. Kümünüpü no tesüzo küve bu, tesüzo küsa bu, püsü uko tsülasü. Nzi tizü zholo shi, uko zü ba, uko po tre no, nzi tizü zholo shi zü, se zi no tsüdoli tesüzo küsa hi no Kümünüpü kümüza se po se yo ve. Uko tsüdoli kümüza no, devotion te hilehi, kümüza küpo sini küsa küzü, Job külhi uko kümüza no pe sini ba ve. Mu uko detail zo no Bible study bi no küpo süsü thilo de, tsüdoli no utü di küzü na. Vele shishi ha kümüle krobu püpa no uko tsülü küpo sü no, sülü no uko ri Job külhülü dibi no lhüvo shi. Mu upo ne dibi zü bo shi, süli zo uko külhülü pu jorle krobu püsü no uko külhülü apply thi küzü shiri, thi o ve to tho shi zü külü püle no Job lesi hihi püvo küzü sü thi ba ve. Job lesi hilehi chapter 42 ba. Mu phivo küzü ce verse 1070 ba küzü sü, verse 1070 ba küzü sü ngoyi. Mu Job lesi hihi tho küzü scholars ko no po küzü century 7 mu 3 BC doce tho si küzü sü poyo. Küthomako, sizi no pele küzüce author, küthomako pele küzüce, küthomako lizo mütsümece no hihi thosü sizi no thi thomamo. Vele sizi commentator ko no thüza kroku nominate thisü küzü süsü ngo ba mu, thüma hi ko no thodo si küzü, thüma thichi za the küzü süsü ko, sizi ngo ba mu süko süta lizo, Job, Elihu, Moses, Solomon, Isaiah, Hezekiah, Jeremiah, Baruch, Ezra. Sizi no thüza thichi hi bu commentator ko no küsü nominate thisü küsü sü ngoyo. Vele shishi uko thütsülü poko tüce, poko kümütha tüce, mori poko tradition hihi pesü küzü sa, Mosa no thodo si küzü ri uko thüma group no po küsü sü thiyo. Kükrenamoli Mosa no hitüce, Mosa no hitüce Midian lü tetse 40 süsü Midian lü lhishe. Mu Midian mu Job küba rüna Uz si küzü no Midian puni no küma she, puni zanu, rüna zanu she, boundary puni zanu thi no küma si süsü ce uko thütsülü ngo ba yo ve. Ano uko chapter pülü pe phizo küzü sa Job no uche kropo zü no Uz si zü rüna pülü ba küzü mu rüna süsü tali zo na che küpa cho. Na che küpa cho rüna sülü hili shi po sü küzü süsü ngo yo. Mu Job no pu chokro po pesü küzü sa Job no punu thepumi mi thüna ba li shi. Mu thenomi mi sü, süsü küsa no mi 10, punu neko mi 10 ba li shi ba. Mu süsa Job no lü pu chenye kümüleko pesü küzü sa, poko tüce chenye ko kümüleko pesü küzü sa, teku zo zü 7000 ba li shi, süsü kütsa ko ne 7000 süsü. Süsa camel süsü utsü 3000 ba li shi zü süsü ko Bible lü ngo ba. Süsa ha küthi methu thodo, ha küthi tho zo zü 500 ba li shi zü sü ngoyi. Süsa gada kü, gada hihi 500 ba li küzü süsü uko thütsülü ngo küzü sü thi ba. Mu sizi no ko Bible pela mu küzü ce pu cetami süsü küpü ba she. Bible no pu cetami hi di bu ba shi zü thoma mo ele pu cetami ka prone she shi zü süsü po sü. Sizi küzü süsü pu family chokro lü mu pu chenye lü background ko pesü küzü sa ko süce ngo ba ve. Mu sülizo pu eno na che küpa cho dolü Job eno thüma küjo thomüti no hüzü süsü ko thütsülü ngo hüzü süsü thi ba yo. Mu Job chokro ko eno süce thamu süce puso kala thi no Job chokro ko süce mu chenye mu u position ko si ba. Süce la lü Job character, Job hihi jorle character chokro bu la pesü ni ba mu Job pu jorle ko pesü küzü sa Job no Ukümünüpü khrü kümüpri, Ukümünüpü khrü müpri no Tayo kütsü mi pü le uko Bible lü se ba. Mu uko Bible lü ngo la ki no, Jobe no ve tsü zo she, süsü ukümünüpü to no po comment thi sü kütsü. Mi kükre mi no po comment thi mo, bele kümünüpü to no zo po sü kütsü, Jobe no ve tsü zo kütsü, süsa po no mezi zo kütsü, süni zo, mezi zo kütsü sü ngoi, süsa Jobe no mha küsüko hi müro zo kütsü süsü ngoi, mu mha küsüko hi phimetsü zo kütsü süsü ngo ba. Si kütsü Job character lü pu jore lü si bi sü ngoi. Mu Jobe no la sü khüsürü na sümüze no to sü uko tüje dawn prayer si do se. Khüsürü na to sü na pu uche ko na kashoti yo se. Mu unu ne go mi pupu mi pupu za the no uko küphoma go phra, kükri kümo go phra no uthi kümüsa yo se. Kükre na mo li unu ne go no ha thi kütsü ce, mori u dzüpo dzüli lü shi, mori u zhorüli lü shi, kümünüpü nü kümo thiva se ho mo sizi no, Jobe no khüsür na to sü no, unu ne go za the no, u ce ko thi müsa, unu ne go kükri kümo go, küphoma go phra, sizi no kümünüpü ce kashoti kütsü, kümünüpü zü no kümüro kütsü, sibi kütsü, sizi thi li, uko sizi ngo sü. Job character sizi kütsü süsü ngo ba. Sizi kütsü uko lakhi chapter 1 verse 8 lü no, ha hici kümüle kro pü Satan mu Job püni kürüthi zü süsü posü uko la pesü sa ba. Verse 8 lü uko ngo zü, sülizo Jehovah no sü Satan ce, no acetao Job süsü lüsü yo mema, sizi no Satan kütsü kütsü sü, uko püni Satan mu kümünüpü Jehovah püni kürüthi kütsü sü ce ngo ba. Sülizo uko verse 8 lü, sice Jehovah se Satan ki, no akitio Job ce lüsü ya nye. Kidzü nu themia po mhie kütsü pori tümo zo. Po vi tsü, tsü u themia kemezhü po. Po Ukepenuopfü khrüpri ya mu mha kesho po rütse ya. Sizi kütsü uko hici ngoyi. Kümünüpü no, Jehovah no Satan rüthi no, no acetao Job külü hi lüsü yo tho. Jobe no, pue no ce zülü thüma po bi tsü mi pori ta mo. Sülizo pue no mezi zo, sülizo thüma hi ve tsü zo, mezi zo, sülizo pue no kümünüpü khrümü pori ta küzü mi pü. Sülizo pue no mha küsüko müro yo, mha küsüko phimetsü yo, sizi no Satan püni kürüthi kütsü sü ce ngo ba be. Süsa Satan no sü pu dzü küla no sü. Verse 9 lü, sice Satan Jehovah die küla di se, Job kümüthio nunu Ukepenuopfü pri ya ba me, sizi no Jehovah dzü küla de. Job na kümüthu ko lü no Ukepenuopfü mu pri lü no lü ba me, sizi no kümünüpü dzü küla sü küzü. Sizi no küla sü mu lakhi verse 10 li Satan no kümünüpü ce po no. No chakha be khe mu po kitie kinu mu po mha keba pete hushü mo me. No po dze mhatho gi theja khashü, süla po kidzü nu po venya kra mimi lete, sizi no Jehovah dzü küla sü küzü. Noe no chakha he no chakha shi ba mha bu kha müta küzü. Noe no Job kha müta mo me, noe no Job kha müta mo me, sülizo u shü mhü ko lü, u ceta celü ko lü, noe no u rügu kha, rügu sü ta mo me, süzi no pu be mhatho ko lü shi no Job si küzü na pue no, kromama u mhanyo ko shi, Job lü pue no sübi no krali kromama sü mo me, süzi no Jehovah dzü küla küzü sü kile. Si küzü na uko Jehovah dzü simi küla sü, si küzü ce puni kürüthi va no sü, puni kürüthi küzü, süzi no verse 11 lü uko, i tsü verse 10 kütso kia de, mu verse 11 lü la uko kümüza no, la pesü sani ba. Verse 11 lü, derei no ce ndze chie shü sice, sidi po vie peteko nu shü ce, sice po n mhodzü nunu n rüfü rüse ta dio. Sizi no, kunu cho kümünüpü Jehovah no Satan dzü küla no se. Sice Jehovah se Satan ki, vi we, po vie kithe de po bashi pete ndze nu she ya. Po gi zo küzü no ndze chie shü hie ce, sice Satan Jehovah mhodzü nu dio ta. Uko verse 12 lü shi ngoyi. Pu kümünüpü no süsa dzü la po ti küzü. O, süsa ve ve. Pu külhü mpe bu sü no, pu külhü ro zü no yilo. Ele pu za chenye mhanyo ko di pu ba shi sü. Pu mpe lü khasü ho, pu pe de shi shi no, puni kükho. Shi kütü za Satan no kümünüpü mhüzü lü no, tada li shi zü süsüko ngo ba. Si küzü ngo ba mu uko verse 13 lü no, pe zo ki sa sü uko, Job chenye ko, Satan no süko sü müka küzü, sü ce ngo ba. Uko ba na pe no, mha kümüka sü sü pu sü thüma tsü ya mo. Vele shishi pu no allow thi sü küzü, sü ce uko ngo yo kütho lü si lü no. Mu sü bi küzü, uko verse 13 lü ngo küzü, Job chenye ko müka küba süsü verse 13 lü no 15 kütso ngo küzü, hilü hi ngo küzü, dzü yi mi pu Job ce vo no sü metho mha thi küzü thoko hi yi rhe no müre ba. Sü lü zo category sü shi ce no mha thi ba. Si küzü ce Sabean mi ko vo no süko mütü hütata li no po sü, mu süsa lü u cetami koe dokhri tsoa shi. Sizi no a lü bi lhe sü zo, dzü yi pu vo ce po küdo na, si no cho yi mi pu no vo Job ce po sü. Mu Job sü rüni küva do lü no, verse 16 lü no la, kükre mi pu no, la dzü yi kükre pu la vo pu ce po küzü no. Tüyalü no, u kümünüpü me rü püsü no, me kri pü ki no, te ku ko mu cetami ko, müte kori mu tsa so ve, si si no pola se. Süsa verse 17 le, la dzü yi kükre pü vo no se pola ke se no, Chaldean mi, cross sü ki no, vo ut ko, camel ko mütü hüsü ta de, mu cetami kori mütü dokhri tsoe. Süzi no a lü bi lhe sü zo, dzü yi si po küdü na, si no verse 17 lü la u ceni ut ko camel ko mütü hüsü ta la si küzü, Chaldean mi cross sü thi no vo, süzi no cetami ko dokhri ye si, süsüko dzü yi sü ngoyi. Süsa lü dzü yi dao da li zo la, verse 18, 19 le. Süsa dzü yi kükre pü vo no sü Job ce po sü küzü, nu ne ko the pu ko mu the no ko, vo no uko dzü ra pü the no pe thi tho pü ce le no, mha ti mha kra no, mha sho ti no, mha ti mha kra küba ce, te khra khra te vo mha tsa lü no vo, uko ce hüla zü no, hüla bu zü no, uko mütü ce vo no kra khre vai, va khre vai, süzi no dzü yi süsü la po ka süsü ngoyi. Hilü hi ngo küzü, Job ceni ko, u nu ne la, u ceni la, mha mütü ko süsü müka tso küva süsü uko hi ce hi ngo ba de verse 19 kütso. Mu verse 20 lü, süsa, sülizo Job no sü pu khüneko ce rhava no sü pu pi thava. Pu pi thava no sü pu ce zür tuki no sü Kümünüpü rüsü dali shi. Sizi no uko ngo ba. Mu verse 21 lü pola sü küzü pue no sü, pue no Kümünüpü ce po sü küzü i no müthu no azu valü no vove. Mu i müthu no talata do, sizi. I müthu talata do, sizi. Jehovah thono khasü, mu Jehovah thono züla de, Jehovah pono zapo zale thide, sizi no pue no u Kümünüpü ce sibi no rüsüda küta. Uko verse 22 lü hi ngo küzü, mha hi kümha, mha hi kümha no vo puyo lü vo ta shi, pue no Kümünüpü mhüzülü, i küphoma mori, küphoma mori kükri küzü, kükri küzü mha pori thi shemole sizi no panyo küzü süsü, Kümünüpü mütsüli pü panyo küzü sü bizü mha pori ki chemo. Ale mütü püsü Kümünüpü tsüküta. Kümünüpü cheno vowe mu Kümünüpü zave. I müthu azu valü no vo. I müthu no la talata do. Sizi no u Kümünüpü rüsü küba. Mu Kümünüpü che po küba süsüko ngo bave. Mu pü chene mütüko müdi müka tsoküva sasi pü yole pü külhülü hi chiküri süko. Tene dzülü lo tichü shiba. Tene dzülü lo tichü hi da lü zo, dio pü da, u yole pü no, u yole pü no, chi küta, süsa u dzü kürü küta, si küzü tichü hihi no gamsi biza no, vele shishi hihi no, küchi kürü si bu, si küzü. Puko tüche hihi, tüchi sibi no küchi hihi vo no Job yole vo da küzü che, kromama ko u küchi no, kromama ko vo u pi lü no ki pa zo ki u phe lü zü, u be chini pori ka tho zü thi khali ba mu de she. Mu de pra zo vo kümüma küta. Phi ko zü no kümü prati küta, sibi küzü süsü thi ta de she. Sizi shiri pue no u Kümünüpü rüsü zü hi, Kümünüpü mülü küzü hi, pü Kümünüpü chicho rüsü küzü hi kha mo zo no, Kümünüpü chelü thava küzü sibi küzü süsü ngo ba. Pü chelü mi shiri Job rüthi no sü, pü chelü mi shiri no tsü kütsori. U Kümünüpü mülü no hi ba zo me, hi bi no thi ba zo de me, Kümünüpü rüsü va no, no sala de, Kümünüpü rüsü va de, sizi no, pü chelü mi tho si, sibi pota küta süsü u ngo. Mu shi küzü ce Job no pü chelü mi dzü küla no sü. Theno pü no künyo dzü po va de. No künyo dzü po va de. Sizi küzü pü dzü küla sü. Uko mha küve Kümünüpü Jehova ce ngo li zo. Mha küshi ngo lo me. No süsü künyo dzü po va de. Shi küzü süsü u chelü mi dzü küla sü küzü. Pü sü kütso shiri Kümünüpü yo pü ta küzü, Kümünüpü glorify thi ta küzü, Kümünüpü mülü küzü hi kha mo küzü, sü kütso shiri pü sibi ngoyi. Sü sa lü la uko chapter tsü khrolü zü pe zo la kio la pü müzako, o khre tho küve tho mi shi, pü pe do li no, pü va phi do li no, pü khrühi do li no, vo tsüko shi, vo po ngo no sa sü, pü müzheko yolü no, pü phi müzhe zü mo li, moi pü khrühi küzü mo li sa sü pü pe sü no sa, hihi no sa Job pü sü no ka phoma küchi mo li no po da küta. Job pü sü no hi no, ha Kümünüpü mütsü ve u zho mo, mori kükri kümo, mori ka phoma mha hu, ba da mütsü de. No mha hu thi kükri a mütsü de, sizi na hi kütsoi hi bi da mütsü de, sizi no ka phoma pü sü pü da küta. Pü da küta, po ce po da küta sü kütso thi. Vele shi shi Job no sülü shi u müzako dzü küla no sü, u zü mi khreto khreti ko dzü müli no küla no sü, Kümünüpü pü kümülü hihi defend thi zo küzü, Kümünüpü mülü küzü sü ce uko ngo küzü sü thi ba ve. Si zo vo no uko vo sizi no pü küchi, moi pü müzhe hi pü sü no vala thi ta mo. Vele pü kümülü, pü kümülü Kümünüpü yole ba zo zü, Kümünüpü zü kürthi küzü, Kümünüpü zü no puri, pü küzho kümüko e pha, mu pü di pü lü u zho ma ta shi, pü tho no pü justify thi no pü müzi po mo. Vele shi shi, puri pü thi kürnü pü lü no, Kümünüpü müzü lü vo no sizi no, Kümünüpü zü kürthi no, Kümünüpü zü no sizi no, pü tho no pü thi kümüsa, di pü lü u zho ma ta shi, pü tho pü check thi. Pue no kümüzhe kütsü hi pü sü vala thi ta mo. Vele shi shi, chapter 42 verse 10 lü no ki vala kütso pesü kütsü ce, pue no la thejo kükro ngo kütsü süsü uko ngo ba. Mu verse 10 lü uko kümüza no hi ce hi verse 7 pü hi kümüza no pesü di ba. Po zeko la kücha chüsü kütsü ki Jehova Job pha phrisü, Job pha phrisü mu jasü potsü. Siro Jehova thedzü, Jehova thedzü kütio de künye pie potsü. Sitse po sezü dzüre peteko, tsiu puepfü nyoko peteko, tsiu thedzü po khretho khrechümie peteko, po ki vor sidi po kinu mhatsü mhakre. Tsiu uko ngu kemezhie tha, uko ngu kemezhie tha poke, mu Jehova se poki kevor mha kere peteko la po nu thupelio shü, tsiu uko mie popo kecü shekirüka tsiu suna penü pe po tsüphre. Sidi Jehova kerekiri kenyotsa japie Job tsüshü. Sidi pobu teko 14,000, ut 6,000, hatho thu 1,000, tsiu gada krü 1,000 nile. Süsie ri po nyonyo thepfumie thenye, tsiu thenumie se nile, tsiu po nyore pfü za thopie Jemima chü, kenye pfü za thopie Kezia chü, tsiu se pfü za thopie Keren Hapuk chü. Siro kizü petenu Job nyonyoko de kezevi ngule mo. Tsiu uko po uko prünyoko donu uko shephrosü. Shephrosü hau se Job che 140 lhule, sidi po nyonyo tsiu po tsünyo phu dieri ngu. Süsie Job tsa toda tsiu kisoja kekra nguva di sie. Uko hilühi ngo küzü Job eno thera lüno pu külhü pe zo, vüzüce pu müzhe kükrekre küzüko ngo sili zo pu lüzhe kükrekre küzü. Hilühi mütüko combine thino va tsa vüzü pu lü küzü tholu po second sa zü li zo. Job eno u Kümünüpü khrü, Kümünüpü primi pü. Pu eno Kümünüpü dzü thi küzü mi pü. Pu eno kümünü pü, rüsu küzü mi pü. Kümünü pü yolü mü tsü mü ce no lhü zü mi pü. Vele shishi pu eno mha dophi, mha kürü ka cross shi zü küsü küzü sü sü ngo ne. U ko ce zü li kümülü mi chita li no, u yolü dophi bu voda, u yolü ce problem ha kürü bu voda li zo, süsü püsü kümünü pü celü no panyo da küzü. Mori kümülü mi chita mu, kümünü pü no ape mo de si küzü chita yo ele, u ko Job külü li ngo küzü Job no sibi ce mo no. Küsüva shi pu eno kümülü lü sü, tümo, kümülü no tazü zo. Sizi zo vo no mha kürü, küsü zü shi pu eno sü püsü, Paul eno, i eno kümülü lü no, kümürha ta zo ve shi zü zü sü bi no, Job shiri mürha zo vo no, sizi no u küla tso küzü nha, u küla tso küzü nha, Job sü pu kütsü. Job sü pu kütsü ko hi u ngo zo küzü, mu double, double ngo da küta. Te ku shi ne kürü da ngo da li shi kümünü pü Job pü tsü li shi. Süsa, u tsi shi bi no, ne shürü, camel ko shi kümünü pü Job pü tsü küta. Süsa, mütho, küthi tho ko ri shi bi no, kro de küna da. Süsa gata pü ko shi shi bi no de küna, kro küta. Süsa u nu ne ko shi kürü ce, mü di ka va bi no la süsü bi no, thepü thena, theno kü sü Job pü tsü la sü. Mu ce zü lü Job nuneko bi no züve zü basa moli küzü sü uko thütsü hilü hi no se ba. Mu Job shi kümünü pü no Job sü süko u nune u külhü lü, tsü küzü lü bi moli. Pu thopü külhü lü shiri. Pu thopü külhü lü shi Job no tse krapü heta hü lü shi. Tse krapü heta lhü no sa sü u nu shi nu ye da u tsü ne kü ye küzü, u pho da kütso sü sü u tsü ne ko ngo no sa li shi shi no pos sü küzü sü ko ngo ba ve. Mu uko hilühi kümüsa no süsa, uko Job külhü lü no, uko tha, uko külhü pü lü hi püsü no, compare thisü no, uko sü po kümüde küsü ni ba. Süna no uko ri tha, upo neko mi pü pü hi, pe theory, upo pe theory, upo na theory, uko kümüza no listen sa küzü lizo. Uko tha unu neko, ucheko dibi no rügu ba. Uko unu neko, nano kesho thizü dibi ba. No Job bi no kesür na tosü no kümünü pece. Ncheko na no, nune na no, silizo, ncheli mi na no. Mi pupu za the no, kesho thiba yo mema. Shizü. I kürüchi sibi no mi pupu za thezü sü thi so mo. Veli ami no utu vode, tetse, da pungu vode, ami utu voze hi. Veli shishi ami utu vo gada sa, i no, ami che seki, ami no, hako mi pupu za the no, kesho thi yo. Sizi na, ami hi hi u kesho hi hi, müsü hi si gazü. I sü Job le si hi pi vo gazü je, ami lü yo. Sizina ameno, anu neko za the do, po tsu ne, u chelümi, unu ne, diche ta si mi pupu za the mo sü sü, kesho thi clear, sü sü, shiduli no pala ka tso mi pupu na no sho tso a, sizino Jisu za no amen chi la mi pu la sho, sizino mi pupu, mi pu la sho, ka zü sü mi zü thi yo, sizina iri, sü sü, puche le no mha küsa sübi küzü pu se. Mu si küzü bi no, i sübi zü se le atho ayo le zü no practically sü sü thi rü da yo. Kra mo da yo. Generally no, o ne pua choko na süzi le no, yo gu de kra kru hi de shi no, mu ti ko lo va bu chi yo le, mi pupu za the no, thi se hi thi mo da yo. Vele shi shi, vo küta o revival tü le no, zü yi bo go artist shi küzü, che kro pupu na hi kesho thi mo sü de. No pastor thiba, no eno kühupu khüba, no chekro pupu za the no kesho thi mo sü de, sizi no arthi da. Mu no nthon chekro lo shi, nu neko mi pupu za the no kesho thi mo sü de. Sisü thiba si na i a diary le no. Uko member ko, hichi full-fledged member, hichi ba küta register li enter thi küta sü küzü, diary li thome ta no i a personal kesho tü i hi practical thi zü. Thi rü shi, utu i shi ho mu thi rü shi, vele shi shi a practical hi thi vo zü ve. Sizi na practical hi thi vo küzü je, kümüna pe no u khru hi shi ba küzü, kümüna pe no u member ko ri khru hi shi ba küzü, kümüna pe no member ko khru hi pü sü no, karachi shi, unu ko küta, karachi shi shi, hüve ko küta, karachi shi shi, ne ko küta, karachi shi shi, uzhor le shi, kakhrü le shi, ngo kümüzhe le mha kakro le hi, kakre küta, süsü ngo sü no, u kümüna pe müza pha we küzü diva, u eno, tso mo sü mo vele shi shi, katha thi po zo shuri, ne po eno, u po thi no si no, mi pi bu thi küba, ku hu bu pe küba hi hi. Nepo no a shotha thi de, no a kara mu kutu thi de, sizi no i a kha mu sü nepo zü no a practically shi thi vo zü. Mu shi zü bi zü zü do li ko upo ne ko shiri. Job hi hi bi no, Job hi bi no, unu ne ko, mi pupu za the no, che kro no no, kesho thi o me ma, shi zü u tho ko shi thi sü ni ba. Sülüzo, mhatho mhathi lü shiri, mori külhü zhor le lü shi, no Job hi bi no, ve tsü küzü mu zi küzü hi püsü u zhor le thiyo me ma, ve tsü küzü, u ko zi speaker che lü seki, integrity, zü tho ma tho küzü hi, mu le küzü, sü yo le no, küzü tho küma tho yo le no, no u seko ti kra no, mu ta ve, no sü ngo mu ta ve le, nu neko, u zu neko yo le no, sho de ta mu sü no kha sü ta küzü, sho de sü thi sü ta küzü, u ko tsü, u ko mhatho hi di le no, u ko sü bi sü ngo ba yo le. Sizi na u ko, u po ne thi küta hi, u ko mha kükro lü, la, thi sa sü mo sü küzü, müsü lü sa sü mo sü küzü, küsho lü sa sü mo sü küzü, u zhorüle lü shiri, u nune küthi küzü shiri, Bible lü po sü küzü, u po kükhrü lü no küthi de shi lü po yo. Vele u ko kükhrü u yo lü ba sü Jehovah kükhrü sü, no lü tü no nune küthi yo me. Cheta, u chekro ko thita zü u nune ko, kükro thi no, küthi küdü de yo shi. U nune ko, küthi küdü, kükhrü yo lü ba mo küzü za, kükhrü lü no po mo küzü za, po no mhüzü lü no, mhüprezü bie do le sa, küdi sa lü no, u mu do thie do. Veli u ne kükhrü lü na ka tho thi no u küthi küdü da lü zo pu mha pu chiri sü kükri da. Si zü si chi ngo ba. Si zü na u ko mi po ne thi küta hi u tho u yo lü no mu zi rai. U tho thi ka mu zi rai. U tho u Nyepo yo lü no zi tho mu rai. U tho u mi pu pu hi, Nyepo yolü no, u thi mü fera no, sü zi no lü, u kümünü pü kükro pü no, u nune mütha zo kümüsa, u nune sheri, u mü li de, u küthi de, chi küzü chekro, counseling vo küzü ce, chekro home visiting vo küzü ce, nune sibi de le, a lü kümü sheri de le, mobile ko pe no, u zü zü ngo de le, sa po so, u küthi ngo de le, shi ji küzü zü ngo, sizi na, hi ko hi, uko kesho, sizina kesho lü müsü lü mosü. Kesho lü müsü no lü, dophi stronghold ko break thi mosü, küzü tübülü ba de ho. Mu chekro lü hi, humi no cell phone ko na no, games, internet ko na no, pra ho no, küzhe no, mhahu, küzüve mu ba da lü zo. Sülüzü no lü stronghold, authority thi mosü de. Jisu za lü no lü, sülü no authority thi no, tha unu ne so ko no, sülü lü ma pa de Jisu sü. Nyepo Jisu za küku sü no, po piu khrüko, sü ko za po piu khrüko, yole Satan no, mha thi küba mure küba sü ko sü. Mu ni mo sü de, Jisu küku lü no, po piu khrüko thi kümüsa sü de, po mhi ko thi kümüsa sü de, po ni ko thi kümüsa sü de, po ta ko thi kümüsa sü de, po mülü ko thi kümüsa sü de, si no, lüno, mendo ke phi pu yoli, pu mülü ko kübako, u mhi ko kübako, u unyi ko kübako, u ta, u piu khro ko kübako, mütü, thi kümüsa mo sü küta. Sizi küzü sü ngo ba sü tsü do ce, i, Nyepo ce lüno, sibi no chekro na no ko shu thi küzü ce, practically sü ko sü, vo no, a piu khro le, mo hi ko hi müsa mo sü de, hi ko hi thi mo sü de, sibi sü sü, ha ko pro le se ba yo. Sizi na, uko sibi no mi po ne pu sibi no lü no, chekro no müsü lü küzü ce, rüle rüle no break up thi mo de, küzü rüle rüle no stronghold ko, rüle rüle no mha küsu ko hi, mori rüle no, medo ke phi ko hi, mu ni vo da yo küzü sü ci ngo ba. Veli, shi zü bu da, u e no, sü sü thi mo küzü ce la, küsu shiri la, rüle rüle no u attack thi mo da küzü, i sü sü, va, da püngu moli va thechi kürü atho ya yolü na experience thi. Nyepo i lho da mo rülü do le, sizi no, huche bo no küsho thi mo da mo zi da, huche bo no, sizi no, mütsi da, huche bo no praise and worship thi mütsi da, huche bo no Bible ko pe mütsi da, huche bo no li tsa li ko thi mütsi küta ce, sizi no rüle rüle no, u attack thi ma pü le no, u po no time pass thi no, si no, mobile ko pü sü, u külü lü vo da yo. U refresh thi je, sesi no, u po time pass thi no, u po Bible hi phi mo küdo na, kümüna pü je lü küsho thi mo küdo na, sesi no, rüle rüle u attack thi vo da yo si küzü je, u e no süko sü Satan do strategy, süko sü se no la, ta pra kümüsa sü, süko münyi kümüsa, süko pola rüle rüle no u attack thi mo da yo küzü, süce ngo ba. Mu shi zü bi no uko külhü lü sibi küzü süce püsü ba mu Job külhü lü bi zü, uko cezü lü külhü ce mi puri kütsa khu mori problem, ma do ke phi hi mi puri sü mo de. I a yo lü do phi vo yo mo. Ma problem ni ba sa mo. Mha u yolü kütsa khu mha puri bamo, shi zü sü bamo themo, cezü lü külhü. U te yolü vo kümo thesü, te yo cezü hilü no tachu ta kümo thesü uko, ri mü khro no tsü sa sü tsole shi zü sü bamo, hele te yo vo küta sa, künü sü do phi ba sa mo ta do, künü lü bi ta do, lü jie ba mo ta do, kütsa khu problem ko ba mo ta do, shi zi ele cezü hilü küba ce no, u külhü lü hi mhapü, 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 mhapü süsü vo süsü yo. Mu si küzü na sübi no süda shi süsü püsü no u stepping stone ko thi, sü püsü no u phepra ko thi no u kümülü lü ta sü mo sü küzü. Sü yolü no u kümülü ma yo küzü, sülü no u kümülü Zachary yo küzü, sülü no u kümülü süsü thamütü yo küzü, sü sübi zü süsü ngo yo be. Sizü na uko külhü lü sübi no sü küta ce, uko Job külhü hi lü sü no, Job no pü Job no, pü Thiküre pü yolü vota küzü u bechi de püri kütho zü thi ba mu she shi küzü. Saka tso zü shiri pü no kümünü pü mülü zü hi defend thile, kümünü pü mülü zü hi khamle. Tha uko külhülü sibi vota sü tipi tu shi, non kümülü sü tha be dama. Sizi küzü, küsa küdi, küzilü, sisi mi pono u pe shi küta, phi mürüna küta, ngo ma küta, phi sü to küta, sizi na no u to cheli mi shiri sizi, pu pe ni küta sizi. No kümünü pü hi te bu nyo le kha küzü hi, kümünü pü rüswa lo, sa da de, ta da de, sizi, kümünü pü khrim to de he, si küzü sizi pü sü no, u nu pü Job shi ti küta. Vele Job eno sü kütso shiri thüno pü no künyo dzü po de le, si no pü dzü küla. U mha küve ngo li zo sa mha küsü ngo ho ba me, mha mütü kümünü pü beli ba zü si no pü no kümünü pü defend thi sa la le hi le, kümünü pü küve po le. Sizi na uko kümünü pü uko yo le huche pü no sibi no problem vota shiri u challenge sü ko sü pü no uko ta sa sü mo sü ba, ka short thi sa sü mo sü ba, kümünü pü mülü zü hi, pe sa pe no mu zü cho hu sü mo sü küzü, ta sü mo sü küzü, sü yo le no yo le double portion, thücho sü sü vo mu kro ta yo küzü, mu u yo le künü vo mu kro ta yo küzü, chekro tha uko mi pü tü ko hi chekro thi no lhü zü ma pa, u chekro po ve ni sa ba ni zo tha uko, mha me do ke phi ko, mori do phi ke kre zü ko vo küzü che, u rha thi no sülü sü tha mo sü küzü. Uko tha hibi no chokre kuhu a le, pütü kuvo zü mu hibi no kuhu lo küzü. Mori uko vo küsho thi zü tü ngo mo küzü tü bo yi vo uko sü da ve. Sizi na tsü no u preparation, u kha pü sü, u kürti pü sü Nyepo tsü küzü, u kha pü sü Nyepo tsü küzü tü küve tho bo tho sizi no lü ba mu uko ba huri, tsü zo hi kem lü vo zü ko hi, uko mi no mi kuhu pe no lo za, kem shi lo, thüma thakra kra vo no, ku che ku su thi no, kuhu küzü sü thi ba yo. Vele shi shi uko, mi kro mo da shiri, uko mi tip tip vo shiri, vo zü ko, rüko thu ko sü sa, vo zü ko thücho ka pü tho ko, tsü zo hi vo zü, ha bu ngo zü do ho shi zü sü chi mülü ba. Mu inzi amholo no, amholo ngo küzü sü sü, uko kena me atho ana shi shi se mu de. Vele shi shi, lomo zü küpo zü sü sü, lomo nzi zü, lomo zü küpo zü sü, amholo shi la mo, lomo sü sü, pü ta no ngo küzü sa sü, vo künu no sü sa, e no lomo sü sü, shi no ali mha bu chi no ibi chi küzü vo abele ba küta. Abele ba da no sa sü, abele ba da no sa i no, cho vo hi ko hi, ti chi ko hi, hi lo ko hi, mha küsü ko, thüzo ko, mori khunu khuli ko, mha ko sü ko sü sü, va va de shi shi no, pu kha küzü je vo, sü ko hu küzü, sü ko hu küzü sü sü, thi küzü sü sü ngo le. Sizi na uko tsü zo kem lü shi uko mha kro pü no münyi do tho, mori mha pü ngo do tho, sizi pü lü ba. Atho a personal ta ve, mori uko mütü ko la ta ve, vele abele vo ba no i sizi no comment hi hi, lomo che po no cho, ta vo no thüzo ko, compound lü mori uko yi lü, ka süko sü, vo, tü de, hu de, si no, si küzü le pü no, fiu, si no zi, rü zi zi bi no, ta no, hu küta, si bi küzü sü sü, ngo sü no to sü de. Si küzü ta, tsü zo uko, kem lü shiri, thücho ngo küto sü sü, mori yo ve, mu uko Job ke lü hi, pe küzü bi no, tsü do li, mi di de bu, iye no lü che hi che hi pü sü no po de, uko detail lü pe mo de, vele shi shi küzü tho bu lü no mütü collectively pü vo no, thüzü süko sü shi shi no po sü de ve. Lü no Job müza ko dibi no pü thi shi süko sü ka po mo de, süko sü uko na no, süko sü SIT müta da no. Pü cheko dibi vo shi, mu di che lhü shi, mu pü zhorüle dibi shi, pü cheneko dibi ta, mu pü dibi mha challenges, mha kürü dibi küsü, mu mha kürü lü no pü dibi kula ta, mu dibi no thücho ngo sala, si küzü, uko Job külhü lü no ngo zü, u kümünü pü no pu identify thi küzü, kümünü pü no pu set thi de küzü, kümünü pü thono po küzü, Job bizü chezü ba mo shi küzü zü Satan hu zü po zü zü ne. Job bizü chezü mi po ri pu bizü ta mo ne shi zü. Ve zü zo küzü, zü tho küzü, müzi küzü, sili zo mha küsü mürü küzü, mha küsü phimütsü küzü mu Nyepo khrüm pre küzü, sizi pota zü. Uko quality hi koyi, uko mipo neko yolü ba mo sü küzü, hi koyi müle. Uko kümülü chi ta ko chi ko, cekro na mha küsü koyi thita yo. Kümünüpü nü kümo koyi thi kra ta yo. U thüma hi küti kükra lü shi, mha kükro lü Kümünüpü nü kümo thi ba yo. Süsa züpo züli lü shi. U mhi küngu lü shi, kürüni lü shi, süsa u pi u khrüpü mha külü lü shi, uko mha kükro lü Kümünüpü nü kümo thi ba yo lü shi na, vele shi shi Job külü hi dibi lü shi, sü küzü lü na, dibi ta shi sü küzü lü na, uko ri mha kükro lü overcome thi küzü sü thi ngo yo. Mu uko tha dibi thi shi, süsü uko future, uko sa chü lü süsü ho. Uko tha mha küve thi ba lü zo, uko sa chü süsü küve bo. Uko tha mha küsü thi no, Kümünüpü nü kümo ko ti kra, Kümünüpü nü kümo ko po, Kümünüpü nü kümo ko thi, Kümünüpü nü kümo süsü ko lü bilü ta ta sa sü, uko future no süsü küka zo de, küka zo de. Vele shi shi, uko sa chü no küka tho no, küka ba ko zü vo zü uko, küka ba ko zü vo zü. Vele uko mha küve thi zo ba, Nepo nano mha lü cekro mori mha küve hi Nepo unü züko Bible lü dipo po chino shi kümülümi zhorüle dibi tamo shi shi süsü uko thi zü ta küzü sa, u future, u sa chü süsü na mha küve ba ju vo zü, mha küve ba ju vo zü mu sülüsü no mha küve nano lü khu ju zü mori nnu neko, ntsu neko, nnu shi nnu neko la no kürte vo zü küzü. U nano u nushi nü yepo no ye thecho ngo no unü do. Tha u mha küve thi müta, u nano u nushi nü yepo no shi rüshu kra do. U lhüve lhü müta do. Si küzü, uko külhü tüche lü bi lü ta hi no, u nu neko, u tsu neko, u nushi nü yepo na ye, ha lü no, lhü sü mo sü de he shi sü pü sü küza sü yo mu, Job külhü lü no, küzü to ko lü no, zü pü sü no küza sü yo ve, mu uko Upo ne Job hihi bi no, uko ri vori küto tüko lü, u thi kümütü, u kha püsü Nepo tsüsü, ni u kü, u zhorüle lü shi, mha phoma thi lü shi, külü kümüdo lü shi, kümülü lü shi, si thamütü sü, Kümünüpü situation ko ho bo shi, uko faith hi compromise thi ba mo, si si no defend thi no thamütü stand firm, mütü no Kümünüpü yoli thasü mo sü de he shi zü püsü no küza sü le. Uko tsütülü kümüza no küsho pü thi ni saba. Mu küsho thi kütsü hi lü hi, u thono u lü sala sin saba. U vo küto tüko le. Dibi lhü vo da shi. Vele uko tsü zo hi vo küto tüko le sü vo de. Vori küto tüko le. Kümünüpü po uko bibo kütsü khrü khrü la sü. U thi küsa la püsü, u dedicate thi püsü, Kümünüpü tsüsü no, Kümünüpü vo mhase mhalü pü u tsüsü, küku pü u tsüsü, sizi no Kümünüpü yole no, u ri küku thejo süsü ngo no, he no, sa ju na no, vori küto tüko la no, moi Kümünüpü küde na no, u ri cekro müza müzi püsü no, te küde lü vo mo küsü. O, pa chozho zho mha küpü küzho thi ni ta ri, cekro shi mütha müza, müza müzi püsü no kümülü sho cho sü mo sü küzü, uko süsü püsü no, u mission küzho pü thi mo sü ba, lü mo sü ba ve, mu uko kümüza no küsho thi sa ba mu, utho no u surrender thi püsü no Kümünüpü tsü küsü thi ta ve, babo utho uko mhema tso da. Uko mhema tsozü no utho külhi süsü lüsü pide mu uko utho u lüsü pide, babo utho u kramüta no u surrender thi püsü no u kha püsü no Kümünüpü Jehovah tsüsü de. Babo utho u kha püsü Kümünüpü i a kha püsü tsüyo ve. I a zhorüle lü, a zhorüle lü a thoa lü bi. Thi küzü ya kürüni de, küti kükra lü me, züpo züli lü me, zhorüle lü me, mha thi pü lü ntha thi ba ji süko sü. No, Kümünüpü a khrui sü ta de, i surrender thi püsü ntsü ve, si si no ko, kümüza no u tho u lü lü no küsho thi püsü, u surrender thi püsü, Nepo tsü küsü sü. Chidove, uko pütü küve hibi tsühi, sodo no nha pütü tha hibi no ngo mota rese ho, tha nano pütü küve bo, tha nano pütü küve bo. Sizina u dedicate thi küsü Kümünüpü tsükre, uko surrender thi küsü Kümünüpü tsükre. Sizino Kümünüpü bo, nkhi küsü no pumendo chi ke. Sizino Kümünüpü küku sü no, kamasar pü chotha no uko mha pü zho pü zho thino, thejo, jo ka lhübi hi thejo di bino, kükro ngo la shi, süsü bino kore, yepo za po za le, thi mo sü zü, uko kümüza no küsho thi zaba, uko utho u dedicate thi zü küsho thi lo, uko kümüza no Jehovah che thino, u surrender thi zü Nepo tsü lo. Kümüza Jehovah che thino küsho thi lo. Jehovah che, Jehovah che, Jehovah che, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Jesus Christ, Jehovah. Ngolü hare today. Ani bu, ani buyo, ani buyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. Nepo, hako kha tsüzü küzü tsürüve tsüzü. Hako surrender ki tsoma zü no tsürüve. Nepo, hallelujah, no tavo hako kha re. No tavo hako kha re. Hallelujah. Hallelujah. O kümütüko kümüza no, a kha tsüsü yo, sisü sü tsali hiti küsü no, Nepo che, küsho bino, Nepo, a kha tsüsü yo me, sisü küsü no, tsali hiti kümüza, o kümütüko kümüza hiti no me. A kha tsüsü te. Hallelujah. I surrender all. I surrender all. Yes, Lord, worship you. I surrender all. All to thee, my Kümüdoko, hako kürhüromo, hako, hako vathiko, hako kürhüromo, hako thimo, we te oshiri surrender thimo sü züyole. Nepo hako kükhanale, nkuku bobo hako tsüsünale, nkumusa bobo hako künhüsünale. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nepo Jisu, no tavo hamulüve no ha nepo thi nade. Oh, hallelujah. Toko, meteko. Litsali hihi kesho, kemena pechi pesena mulele se keze. Litsali patin saba. No tsudoli, ntho, nrükra hita hako Jisu Khrista cross yole beno. Tsali hi thipüsü no, Nepo, no alülülü de, no tawa kükha de, no akhrüsü de, no thalü ayolü ba de, tsülü de, sizi no go, tsali hi thin saba. Into my heart, into my heart. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Anulele. Anulele. Yes, Lord. Anulele. Anulele. Anulele, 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 Nepu Jisu, Nepu Jisu. Hallelujah. Nipo, müza ve zo chüve. No tsüdoli pütü küve, bavüdo küve, uma kürühi buha kütsüsü no. Hako povo, nka tho tsüle no. Job külhi kushi kapoe. Job jorle kushi kapoe. Si no Job kütsüsü, Job kütsüsü kapoe. Süsü püsü ha külhülü shuri, Nipo ha pori. Ha kümülülü mütü, müzülü müsa müzi, zütho matho. Sizino ha küsügo, phimüro, mütsü, sizino kümülü küve mü kuthino ta kütüna tsüdoli ha küsü kapoe. Nipo müzanzü chü tsüdoli, ha kümüdi tibu vono ntsü ku kapo sili. Ha kapo, kapo rüni küzüli bimo bele. Hihi püvo no hako külhü jorlelü, hako püi thi müzü no, nthecho, no Job za hako kütsü süsü ngo no hako püri, nsa po za po za le thi no, o Job küve bu thi, upone küve bu thi no ta kütüna, Job zü no, tsüdoli upone vo zü kümütü ko tsüde, mai kümütü ko sü no, Jisu Khrista za le Apo Jehovah chi kükri te cho sü save. Amen. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Mütüko müza, Nipo po Job mütüko tsü thi de.